Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm oei đei pơdrŭt akâu jăn kơdih adrin hloh ưh? Buăl hăm mơn 'bôh kơdih kăl kơ pơhrăm lơ hloh, bơ̆ jang pơnam hloh dơ̆ng, jang pơkeh tôm tơdrong jang, păng đei dôm tơdrong kĕ jei trŏ kơ lăp đon dêh lăm tơdrong arih? Mă lei buăl hăm đei layơ jet kơdih, lei 'noh hăm trŏ kơ tơdrong mă Kră Yang hơpơi wă đơ̆ng lu bơ̆n? Hơbŏ tơplih kơ nŏng kơ pơgŏ kơdih năm tơ anăp, Sư wă kơ lu bơ̆n chă 'bôh tơdrong mă kơdih tơpă 'maih wă druh kiơ̆. 'Noh kư̆m tơdrong tơtă mă Sư đei dan lê̆ lăm tơdrong arih lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 6 khei 5, hơnăm 2025, tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jonathan Santiago hăm kơ̆l bai Kiơ̆ Tơdrong Tơtă Kră Yang Wơh. Drew Houston, bơngai pơjing Dropbox đei pơma: Dôm lu bơngai pŭn hiôk păng kĕ jei hloh mă inh băt ưh kơ sĭ hmă đĕch 'noh lăp đon kơ tơdrong jang lu sư. Lu sư kư̆m đei 'blŏk ling lang yua kơ tơdrong pơkeh minh tơdrong gĭt kăl, dôm lu tơdrong tơpă đei tơm kăl hăm lu sư. Nhen thoi minh pôm kon kŏ druh kiơ̆ 'bơlŏng tennis, măt sư hơdah hơdong, tơlei glang đei tơplơih, păng kơdâu tơ hơnăp mă khan đei tơmam pơgăn rok trong. Tơdrong tơm ưh kơ 'bơ̆t anih pơgŏ akâu jăn, mă noh bơih chă 'bôh 'bơlŏng tennis đơ̆ng buăl. Tơdrong mă pơm kơ buăl ưh kơ gơh pơdơh kơ tơchĕng truh, ưh kơ gơh pơdơh druh kiơ̆. Lu bơ̆n gơh arih chăl arih lui yom kiơ̆ hăm tơdrong pơgŏ akâu pơm đĭ đăng dôm tơdrong kăl kơ pơm. Dah lu bơ̆n gơh arih chăl arih lui yom kiơ̆ hăm tơdrong druh kiơ̆ tơdrong tơtă mă Kră Yang đei hơmet bơih kơ lu bơ̆n. Lăm tơdrong hŏk pơhrăm lei thoi yơ? Bơngai hŏk gơh hơgei hloh ưh kơ sĭ 'noh dôm lu bơngai hŏk pơgŏ kơdih pơkeh bai lăm hla ar, mă noh bơih dôm lu bơngai druh kiơ̆ dôm lu tơdrong hŏk kơdih 'maih hŏk tơpă. Lăm tơdrong jang kư̆m thoi noh. Bơngai jang hơgei hloh ưh kơ sĭ bơ̆ jang wă pơkeh tơdrong jang đĕch. Mă lei lu sư druh kiơ̆ dôm lu đei yua mă lu sư lăng 'noh gĭt kăl. Hăm hnam dơnŏ, bôl buăl, bơngai pơm kơ lu bơ̆n pŭn hiôk hloh 'noh bơih bơngai druh kiơ̆ tơdrong 'mêm mơnat păng kơnhăm pơjing tơdrong tơ'bưh tơpă. Lăm dôm gah lu tơdrong ayơ kư̆m thoi noh. Tơdrong mă buăl druh kiơ̆ 'noh kư̆m phŏ minh nơ̆r pơkă, kư̆m phŏ 'noh bơih minh tơdrong kơnê̆ mă buăl ưh kơ kĕ pŭ iŏk na wă chă tơdrong tơpăt. Dah kư̆m phŏ 'noh bơih minh tơdrong mơn pơdrŭt lăm jơhngơ̆m khan buăl đei pơjing wă jang dôm lu tơdrong jang tih hloh. Pơgŏ dah druh kiơ̆ kư̆m nhen thoi tơdrong phara tŏk bŏk tơdrong pơgŏ păng đei rơngei, tŏk bŏk bơ̆ jang gleh lap păng sơng iŏk tơdrong arih. Tơdah kăl kơ athei rơih, buăl gô rơih iŏk tơlơ̆ minh pôm tơmo trăp tŏk tơ kơpal kông, păng sư gô tơgrŏl jur păng tơdrong 'noh nŏng kơ thoi noh ling lang, dah buăl rơih druh kiơ̆ 'bơlŏng tennis hơyơch hăm đĭ đăng tơdrong 'nă hal đơ̆ng kơdih? Thoi noh lei buăl oei druh kiơ̆ tơdrong kiơ? Tơdah tim mă tơchĕng lĕch, athei pơlong hơlen lăng lăm tơdrong arih 'nâu, đei tơdrong kiơ mă buăl mơn 'bôh 'maih wă druh kiơ̆ truh tơ tuch luch ưh? Tơdrong kiơ đei pơhlŭ buăl, pơm kơ buăl ưh kơ gơh pơdơh? Athei pơlong tơchĕng truh 'bar tơdrong. Minh 'noh tơdrong jang, tơdrong mă buăl mơn 'bôh Kră Yang hơmet bơih ăn kơ buăl bơ̆ jang lăm tơdrong arih kơdih. 'Bar 'noh bơih chăl arih gah bơhngol, tơdrong tơgŭm buăl jing kon bơngai mă Kră Yang hơpơi wă kơ buăl jang, wă bơ̆ jang tơdrong tơtă mă Sư pơjao ăn kơ buăl. Tơpă, tơdrong hơmon 'nâu nhen thoi hăm dôm lu tơdrong kiơ mă 'bok Pôl đei tơƀơ̆p. Sư kư̆m đêl đei lăm ti tôm tơdrong. Tơdrong pơư, pơgơ̆r, tơdrong pơyom đơ̆ng kon bơngai. Mă lei, sư achăng đĭ đăng wă druh kiơ̆ minh tơdrong tih hloh: Đei băt kơ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Lăm Philip chăl 3 trong 8 sư pơma: Mă tơdrong kiơ đe khan yua, inh lăng ưh pă yua bơih. Yua kơ dôm tơdrong inh sơđơ̆ng kơ Yŏng inh Yêsu Krist kăl hloh kơ đĭ đăng tơdrong 'noh. Inh hăt kơ kiơ̆ Sư lê̆ đĭ dôm tơdrong akâu inh sơđơ̆ng thoi lĕ kơ hla đuih đăm, wă kơ inh gơh sơng iŏk Yêsu Krist. 'Bok Pôl tơpă đei gơh pơm tơdrong 'noh. Sư đei bơih băt kơnăl kơ 'Bok Krist. Kơplah chih kơ kơthơ 'nâu kơ khul bơngai lui tơ Philip, sư oei yak năm tơ tơluch chăl arih kơdih. Kơplah 'noh, sư đei pơjing lơ khul bơngai lui, păng pơtơm tơiung tơdrong jang bơngai lui jơ̆p kơ dêh char Rôm. Kư̆m gơh pơma, sư bơih minh lăm dôm lu tơmam tih hloh mă Kră Yang đei yua wă bơ̆ jang tơdrong jang Sư. Lei ră mă lei sư oei pơma: Ơ lu 'nhŏng oh, inh băt bơih inh pơm ưh tam mă tôm dôm tơdrong 'noh. Na inh ưh pă tơchĕng bơih dôm tơdrong so. Inh tơchĕng kơ tơdrong jang inh tơ anăp đĕch. Inh wă adrin thoi lu bơngai kơdâu pơjei adrin kơdâu tôch kơ anih đêl đe pơkă, wă kơ inh gơh iŏk dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei apah inh. Ning mônh, 'Bok Kei-Dei gô krao inh iŏk dôm tơdrong Sư apah inh tơ plĕnh ti, yua kơ Yêsu lôch tang inh. Thoi noh, na inh adrin kơdâu truh tơ anih đêl Sư pơkă, wă kơ inh gơh iŏk dôm tơdrong Sư apah ei. Philip chăl 3 trong 13 păng 14. Noh bơih tơdrong 'bok Pôl druh kiơ̆. Lei buăl thoi yơ, buăl oei druh kiơ̆ tơdrong kiơ? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat. Kon bơnê kơ Ih yua kơ đei pơjing kon hăm minh tơdrong kơnhăm gĭt kăl. Apinh Kră Yang pơtho kon ưh kơ đĭ jơhngơ̆m adrin kiơ̆ kơ kơdih. Na ling lang băt chơchă păng kiơ̆ tơdrong tơtă Ih dan ăn lăm jơhngơ̆m kon. Apinh tơgŭm kon băt kơnăl ayơ bơih tơdrong mă Ih wă kơ kon druh kiơ̆ lăm tơdrong jang, lăm tơdrong arih bơhngol, păng lăm tôm tơdrong pơgơ̆p, păng rim yak năm đơ̆ng chăl arih rim năr. Apinh Kră Yang 'nĕ kơ ăn kơ kon đom lăm dôm lu tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t ưh kơ lơi yua đơ̆ng chăl arih 'nâu. Hơpơi kơ Ih dui kon wă kơ jê̆ hloh hăm dôm tơdrong tơtă Ih đei 'măn ăn bơih kơ chăl arih kon. Druh kiơ̆ truh tơ tơdrong gĭt kăl hloh đơ̆ng chăl arih kon noh bơih Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Tơdrong arih Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n ưh kơ trŏ noh bơih minh trong yak năm pơmat tat. Nŏng kơ tŭn tơlơ̆ minh pôm tơmo trăp tŏk tơngơ̆. Noh bơih trong yak năm kiơ̆ tơdrong tơtă mă Kră Yang pơjao kơ bơ̆n. Tơdrong pơm kơ buăl 'maih wă kơdâu yak hăm đĭ đăng tơdrong chơt hiôk păng đĭ jơhngơ̆m. Tơdrong kiơ pơm kơ buăl 'nă hal, hưch wă, pơm kơ tơdrong arih buăl jing trŏ kơ arih hloh, păng pơm pơư anăn Kră Yang. Athei ăn kơ Kră Yang chông anhăk buăl chă ƀôh tơdrong 'noh. Lăm tơdrong jang, lăm đon lui, wă kơ buăl gơh jing bơngai 'lơ̆ng rŏ hloh đơ̆ng kơdih akâu lăm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bài, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.